Go, go! A few moments later. Come on! Oh my gosh! Oh no! Aha! Go, go, go! Yoo-hoo! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Come on! Holy moly! What? Oh no! Okay, okay. Okay, let's go. Here we go! Okay, let's go. Hooray! Yeehaw! Come on! Let's go!